गिरिजा प्रसाद जोशी। गिरिजा प्रसाद जोशी धाल कि नेपाल भाषा साहित्य ख्यलय् तसकं चर्चितम्ह बहुप्रतिभायुक्तम्ह च्वमि खः। वय्कःया कविता, म्ये, महाकाव्य, निबन्ध, बाखं, प्याखं, उपन्यास नापं थःगु हे लसय् नेवाः म्ये पिहां वयाच्वंगु दु। नेपाल सम्बत 1059 चैत्र कृष्ण द्वादशी खुन्हु सक्वय् बुयाः सक्वय् हे थःगु जीवन रथ न्ह्याकाः झाःम्ह वय्कः नेपाल सम्बत 1107 यंलाथ्व पुन्हि खुन्हु 48 वर्षया उमेरय् मन्त। स्वीगुलिं मयाक सफू च्वयादी धुंकूम्ह वय्कः क्यातुगु उमेरय् मदुगुलिं वय्कःयापाखें नेपाल भाषा साहित्य ख्यलं तःधंगु हन्ता फयेमाल। थन नेपाल सम्बत 1096स पल्पस साहित्य ख्यलं पिहां वःगु वय्कःया छि स्याना हत्या नांगु उपन्यास कथहंक ब्वनेत्यना। ब्वनेत्यनागु उपन्यास चिचापां मुक्कं खुगू च्याप्टर जक दु। छकय् छगू छगू च्याप्टर ब्वनेगु बिचाः यानाः थौं ब्वनेत्यनागु न्हापांगु च्याप्टर खः। उपन्यासय् घटना छु गथे दु धइगु उपन्यास ब्वब्वं सी दयावइ, जिं छुं धाये मखु। आः न्यने गिरिजा प्रसाद जोशीया उपन्यास छि स्याना हत्या, उपन्यास थथे न्ह्याइ। सत्य वये खः, सत्य वये खः। जि स्याना हत्या वये खः, छि स्याना हत्या वये खः। ओहो, छं जितः जिगु नुगलय् च्वनाः चिचित्यात, जितः स्यात। तर नुगः तिसिनाः वःगु जिगु ख्वबिसा जिगु जिन्दगी चुलि जाइगु जल खः, जि हानं म्वात। थ्व जिगु गज्याःगु दुर्भाग्य हाय्, जि म्वात। थः यःम्हेसिनं थपाय्सकं स्यात नं जि म्वात। केवल ख्वयेत, केवल हीगु नुगः कःघायेत, केवल जिगु नुगः छं चिचित्याकेत, छं हानं हानं स्याकेत, न सी फत, न म्वाये फत, केवल वाथा वाथा कनेत, वाथा वाथा कंकेत। छि स्याना हत्या वये खः, तर छ मवः, हाय्। जि थज्याःम्ह झथिंगरयात स्यानाः छन्त छु जुइ? जि छम्ह की जक खः, छंगु जिन्दगी स्यंकेत वःम्ह की। जितः स्यायेगु छंगु कर्तव्य खः, छन्त छुं पाप लाइ मखु, ग्याये म्वाः। छं जय जुइमा। मनूतय्सं थः दुश्मन कीतय्त डिडिटि ह्वलाः स्याइ, गोली नकाः स्याइ, बम कय्काः स्याइ, थ्व गुगुं पाप मखु। वास्तवय् कीतय्सं, पशुपंक्षीतय्सं, सिमा स्वांमा घाँय्तय्सं सुनानं स्याः मचाः। उकिं इमित म्वये हिलेगु गुगुं पाप मखु। ओहो, कीतय्सं सिमा स्वांमा व घाँय्तय्सं नापं स्याः चाःसा थ्व संसार दुःखया अनन्त सागर मजुइ ला? थपाय्सकं दुःख खःसा थ्व संसार अनन्त जुइ फइ ला? तसकं स्यात धाःसा कालं उसि उसि याः वइ, तसकं स्याःगु ताउ स्याइ मखु। खापां काकल धाःसा खिचा क्वाइँ क्वाइँ हाली, तर व स्यानाः हाःगु मखु, केवल आत्मा हाःगु खः। स्याये स्याःसां वइके लुमंकेगु शक्ति मदुगुलिं वं ताउत स्याः चाइ मखु। आत्मा फुक्कसिके दु, चाय् नापं दु, नत्र गथे चां थुलिमछि प्राण चुलि वइ। तर स्याः चाइगु आत्मा मखु, स्याः चाइगु ला केवल मनूतय्गु चेतना खः, न्ह्यःने लाःपिनिगु आत्मा मखु। आत्मायात ला दुःख सुखं थी फइ मखु धकाः धयातःगु हे दु। चेतना दुपिन्सं, जागृति दुपिन्सं स्याये माःपिन्त स्याइ, म्वाके माःपिन्त म्वाकी, इमिगु कर्तव्य खः। अथे हे छं जितः स्यात, थःगु जिन्दगी स्यंकेत्यंम्हेसित स्यात, थुकिं छन्त छुं पाप मदु, बरु छंगु जिन्दगी जाय्क छंगु बुद्धिं सुवाः बी। आहा, छ गुलि बुद्धिमान। तुति छपा छं जि नाप मतिने लँय् तये धुंकूगु खः, काचाक्क लिकाल। छन्त धन्यवाद दु। छंगु बुद्धिया प्रशंसा मयासें जि च्वने मफु। छं लुमंगु हे दइ, छंगु बुद्धियात जिं न्ह्याबलें प्रशंसा याना। छंगु रूपया जिं न्ह्याबलें तारिफ याना। गुगु रूपं थौं जितः थुलि वँय् यानाच्वन। छंगु हिसिया, छंगु रूपया, छंके दुगु मोहनिया न्ह्याक्व तारिफ याःसां जि त्यानु मचाः, छं जितः स्याये धुंकल। जिगु सी धुंकूगु सासलं प्रशंसा यानाच्वंगु दु छन्त, छन्त। जिगु तिस्सी धुंकूगु मिखां नं स्वयाच्वंगु दु छन्त, छन्त। जिगु मि नयाच्वंगु नुगलं नं रक्षा यानातःगु दु छन्त, छन्त। हाय्, जि सी धुंकूम्हेस्यां, छं स्यानातये धुंकूम्हेस्यां यानागु प्रशंसाया छुं मूल्य दइ ला? ओहो, छन्त जिं अबलय् मांबौ स्याना हत्या धाय्कूसा धाय्के फु खः। सायद मांबौ स्याना हत्या धाय्कूसा छं धाइ मखु ला? तर जिके मतिइ मवः अथे धाय्केगु। छं स्यू, जि स्वजा, जि ख्वबिलु, जि भचा ध्वारः। जिं स्वये, जिगु ध्वारःगु नुगलं स्वये, छंगु निंतिं जि तःधं, छं जितः स्याये फइ मखु हतपतं। थुलि याउँक छं जितः स्यात, वा, जय जुइमा छं। न्हापा लिपा नं छन्त जिं जि स्याना हत्या धाय्का। तर छंगु नुगलय् जिगु निंतिं छु सम्मान दु जिं धाये मफु, छं खालि स्याना हत्या जक धा। अथे याउँक छि स्याना हत्या धकाः गबलें मधा। उलि याउँक छि स्याना हत्या धाःगुलिं अवश्य नं वइ धइगु जिगु आशा। थौं जिगु क्वथाय् आत्महत्या गज्याःगु भयंकर काण्ड जुयाच्वन। आशाचा घोक्याः सिनाच्वन, मनसुवाचा यगानाः सिनाच्वन, जिगु फुक्क रहरबहरत बिख नयाः चटचट वानाः सिनाच्वन। केवल जिगु नुगः, नुगः जिगु कुति कुति यानाः निम्ह मय्जुयात नसा मदी धकाः ख्वयाः म्वानाच्वन। ओहो, थ्व ख्वबि, जिगु नुगः हि, आहा, नुगः हि लः थें यचु खनी, ह्याउँ मजू। लः थें यचुक नुगः हिया बिचय् वचुगु मसि न्ह्यानाच्वंगु इलय् वइ मांम्ह क्वथाय् दुहां वयाः धाल, बाबु, जा नये मज्यूनि ला? आसे मां, स्कुलयागु थुलि सिमधय्कं नये मखुनि। स्वजं मां, थौं न्हिनय् काय्‌यात छुं नके मदयाः वइ नुगः मछिं, जा छपय् खुनु वइ याकनं नके मास्ति वः। तर स्कुलया ज्या धाःगुलिं वं जिद्दी याये मफुत, स्कुलया ज्यां हे हाफु चुलनाच्वंगु खः, व पिहां वन। मांम्ह पिहां वनेवं हानं च्वत। छंगु ख्वाः छकः स्वयेत जिगु मन थुलि हथाय् चाल, जिगु मन थुलि ख्वल, थुलि हीचाल। ओहो, हीगु नुगः ज्वनाः जि छिमिथाय् झ्याः क्वय् इरुथिरु जुया वये थें। जिं गनेद्यःयात भाकल याना, जिमि त्वाः गनेद्यः, छं सि हे स्यू, देशय् प्रख्यातम्ह गनेद्यः, लड्डु छगः भाकल यायेवं भक्ततय्गु दुःख खंम्ह गनेद्यः। जिं वसपोलयात भाकल याना, हे प्रभु गनेद्यः, वइगु जि यःम्हेसिगु ख्वाः पुलुक्क छकःसां स्वये दयेमा, छःपिन्त समय तयाः पुजा वये। धात्थें छ बहनिसे 6-7 बजे ति छिमि मचाम्ह किजा म्हितकाः छिमिथाय् लुखाय् च्वनाच्वन। छिमि किजा हु हु हालाच्वन। छं नं जिं स्वयाः छिमि किजायात लिसः ब्यूब्यूं हु हु हालाच्वं थें च्वं। जिं न्वँ तया, छु यानाच्वनागु? जि छन्थाय् न्ह्यःने वया, छं छुं लिसः मब्यू। जितः त्वलं जक स्वयाच्वन। लिपा शरबत कयाः म्हुतुइ तल। जिं स्वयाच्वना कि छं छाय् शरबत म्हुतुइ तयेगु? गबलें गाच्वः म्हुतुइ तयेगु, उके अर्थ छु? छं जितः म्हुतुइ तये मानि धयागु खः ला? ओहो, छंगु म्हुतुइ साय् च्वंबलय् खनी मखु जि थुगु जुनि। छंगु न्ह्यःने आः जिं गबलें पित्तु पी दइ मखुत। छंगु ल्हाः आः जिं गबलें ज्वने दइ मखुत। छंगु तुति जिं गबलें थी दइ मखुत। छं जि नाप मतिना जुइ हे मखु ला? अथे हे खःसा, हाय, जिं द्यःयाके फ्वने, लिपाया जुनि जि स्वां जुइ दयेमा, ताकि छंगु न्ह्यःने च्वने थदु। चुरि जुइ दयेमा, ताकि छंगु ल्हाः ज्वने थदु। अलः जुइ दयेमा, ताकि जन्मकाःछि छंगु तुति च्वने थदु। जिं छन्त स्वयाच्वना। छं जितः छपा ल्हातं शरबत म्हुतुइ ततं स्वयाच्वन। थथे छ व जि व मिखा ल्वाकाच्वनीगु ई हे जिगु जिन्दगी दकलय् सुखया ई खः। हाय, जिन्दगीभर जिं छन्त थथे हे स्वयाच्वने दुसा, छं जितः अथे हे स्वयाच्वंसा, सी धुंकाः दिपं नं जिं मिखा कने हे प्रिय, छं अथे स्वयाच्वनीगु खःसा। छं अथे न्ह्याबलें स्वयाच्वनी खःसा जिं मिखा गुबलें तिसी मखु। छं अथे मतिनां स्वयाच्वन धाःसा काल हे वःसां जि सी मखु। ओहो, छ, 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 केवल छ, छ गुलि बांलाः। जिं तःकः होश यायेत नं प्रिय, जितः स्वयाच्वंछि छ झन झन बांलाः वइगु, छंगु ख्वाः झन झन चकना वइगु। जिं यक्व होश यायेत नं छंगु मिखाया रंग हे झन झन वचुसे च्वनाः झन झन बांलाः वइगु। जिगु म्हय् इक्कुसे तंक तःकः किलं स्वये धुंकल छं जितः। आहा, छंगु नुगः झन झन सर्गः थें यचुया वइगु जुइ जितः स्वस्वं। जिं धाये मफु, जि नं बांलाः ला थें छन्त मिखाया लिमकासे स्वयाच्वनीबलय्। जिं धया, राममाइचा लाखे छं गुरु हं मखु ला? छु धाल ले वं? छे, गोपाल दाइ हे खँ अप्वः। अथे धाल, जिं छु यायेगु ले? म्वाःल का, छ लिसे छकः ताउत हे खँ ल्हाये का, गबलय् वये, कन्हय् वयेगु खः ला? कन्हय् नं गय् यानाः वयेगु? जि लाइबलय् कन्हय् कंस वये का। कन्हय् कंस धइगु शब्द लिसे छं थःगु मिखां भय् बीगु मिखा, मतिना भय् बीगु मिखा गुकथं संकल, व जिं आःतक लुमंनि। व मिखा छपा यारिं थें च्वंक कंगु मिखा जिगु नुगलय् थानाच्वंगु हे दनि। छपा मिखाया हाकुगु नानिचा न्हातुकाय् थ्यंक वय्क कंगु मिखा जिगु नुगलय् प्यपुनाच्वंगु दनि। जितः आः म्वानाच्वनेत छंगु थ्व हे मिखा निगलं बः बियाच्वंगु दु। हाय, व मिखाय् खनेदुगु मतिनाया जः, जिं थीबलय् छंगु ख्वालय् लुया वइगु मतिनाया रंग, जि लिसे खँ ल्हाइबलय् छंके लुया वइगु मतिनाया पहः, मतिना अमर जूसा गुलि ज्यू। धाला मतिना अमर धाइ, अय्सा व जः, व रंग, व पहः मतिना मखु ला? मतिना धइगु व मखुसा, हे परमेश्वर, मतिना धइगु छु जुइ? कन्हय् कंस वये का, छं थुलि यचुगु नुगलं इमानदारी पहलं लिसः बिल, छं थुलि बेइमान याइ धकाः जिं शंका हे याये मखुत। छं जितः त्वःतूगु मदुनि धकाः जिगु मन फुरुंग जुल। ओहो, अय् च्वंक यःगु मिखां स्वयाः छं खँ ल्हात, थुलि बेइमान याइ धकाः सुया मतिइ वइ? अझ छन्त जिं पाप हय्का। सत्य वये खः? सत्य वये खः। जि स्यानाः हत्या वये खः? छि स्यानाः हत्या वये खः। जि स्यानाः हत्या ग्वःकः धायेगु व। आः छकः जक धा झट्ट, जि नाप ताउत खँ ल्हानाच्वन कि छन्त ब्वःबी। छि स्यानाः हत्या का। कासा आः जि वने ला? हुँ। जि नुगलय् जाय्क लय्ताः तयाः फटाफट वया। कन्हय् खुन्हु समय तयाः मांयात गनेद्यः पुज्याके छ्वया। जि नुगः लय्ताः। आः जि मांया म्हगसय् ख्वाः क्यं वइगु जुल, थ्व छेँय् म्हितः वइगु जुल। जि मांया आशा, जि मांया म्हगसया पासा। ओहो, थुल थौं जिं, गुबलें छि स्यानाः हत्या मधाइम्ह छं, स्यानाः हत्या, स्यानाः हत्या जक हालाच्वनीम्ह छं, छाय् उलि याकनं छि स्यानाः हत्या धाःगु जुयाच्वन? जि ताउत दनाच्वनी, जि खँ अप्वःम्ह प्यानक खँ ल्हानाच्वनी धकाः छ ग्याःगु जुयाच्वन। वास्तवय् छं जितः त्वःते धुंकल खनी। आः जि छन्थाय् झ्याः क्वय् वये मखुत। छन्त आः जिं गबलें सःते मखुत। छन्त सःते बरु काल जिं सःता छ्वये, छंगु झ्याः क्वय् वये बरु दिपय् वना छ्वये। जि सित, जि सित। छं जितः स्याये धुंकल, तर थ्व स्याःगु नुगलं वइगु ख्वबिं जिन्दगी चुलि वइगु जुयाच्वन, जि मसीनि। सी नं मफय्क, म्वाये नं मफय्क जि म्वानाच्वंगु दनि। परमेश्वर, जि थन च्वनाः सी म्वाय्क, सीथं यंकीबलय् वइगु हे झ्याः क्वं यंकेमा, वइगु झ्याः क्वय् आः गुबलें वने म्वाय्क। जिं मनं खँ ल्हात, वइ छु जितः यःगु मखु ला अथेसा? मयःसा वं छाय् जितः I love you if you love me धकाः च्वयाः क्यनी? LOVE च्वयातःगु LOLLE थें च्वं, V अथे ला च्वयेगु लाति? व ला LL थें च्वन का, जिं मथू पहलं तया। छं मछालाः आखः ल्हातं त्वपुइत्यन, तर छं धकिं उलाः जितः थःगु नुगः क्यन। गुके जिं जि च्वनाच्वंगु खना न्हाय्कनय् थें छर्लंग। हाय, छंगु नुगः यचु, तर न्हाय्कं थें यचुगु जुयाच्वन। गुके जि न्ह्यःने च्वंतले जक दइ। हाय, न्ह्यःने च्वंतले जक दइ। छं जितः यःगु अवश्य खः। छं जितः गबलें त्वःते फइ मखु धकाः जिं क्वातुक विश्वास याना। लिलाइबलय् कन्हय् वये कंस वये धाःगु अवश्य वइ धकाः आशाय् ख्वबि लुनाः स्वां वय्काच्वना, तर छ मवः। लिला छं सदां लाः, तर छ गबलें मवः। हाय, कन्हय् कंस धाःगु छिमि बौया पसलय् च्वयातःगु थौं तक्क कन्हय् थिंका थें जाःगु कन्हय् कंस जुयाच्वन, गबलें मवइगु कन्हय् कंस। I love you if you love me धकाः छं छु नुगलं च्वया, व नुगः गन वनी प्रिय? पाछि क्वताय् थें क्वताय् जिउ ला प्रिय नुगः धइगु? 6 दँ फुनाः 7 दँ क्यन जिं छन्त यःगु। छं जितः मुसुमुसु जक न्हिलाः थःम्ह याःगु। ओहो, मिखा प्वाः चाःसांनिसें न्हिच्छि बहनी मिखा मद्यंतले नुगलय् छन्त हे जक म्हितका तइगु 6 दँ फुनाः 7 दँ क्यन। छ छम्ह लुमंका च्वने दत धायेवं संसारय् जितः छुं म्वाः। जि न्ह्यः मवःसां द्यने मगाः, न्ह्याक्व लुमंकूसां लुमंके मगाः। अज्याःगु आनन्दगु लुमन्ति हाय, आः मि जुयाः न्वयाच्वंगु दु। छं जितः स्यात, जि लास जुयाः म्वानाच्वनागु दु। थ्व पौ, थ्व पौ ब्वना स्व, धुकुधुकु सः वः ला? अहँ, लास खः थ्व, थुकी धुकुधुकु सः दइ मखु। जि तापाक वनेत्यना छंगु देशं तापाक, थःगु देशं राजीनामा यानाः वनेत्यना। हाय, छ लिसे लिसे दुसा जि न्ह्याथाय् हुँ, जिगु ल्यूल्यू तिमिला दइ। जि न्ह्याथाय् हुँ, जिगु ल्यूल्यू बसन्त दइगु खः। I love you if you love me। थुलि शब्द छम्ह व्यापारीया सन्तानया शब्द, छम्ह साहुया म्ह्याय्‌या शब्द, छम्ह काय् नं सः, बी नं सःम्हेसिया शब्द नुगलय् तयाः वनेत्यना। जि ला छु याये, छम्ह गरिब, न काय् सः, न बी सः। काये मानिपिन्के हिं हचि धाये मफु, न बी मानिपिन्त पुले फु। जिं सा अवश्य थथे च्वइ, I love you although you do not love me। पौ च्वये धुंकाः वं क्वय् लाक च्वत, छंम्ह, तर छं स्याये धुंकूम्ह। पौ खामय् तल देगं फाय्‌के थें, अले ख्वबि स्वःस्वः वय्‌काः दनाः पिहां वन, थःत थःम्हं सिथं यंके थें। खापा सः तायेवं मांम्हं बैगलं हाला हल, बाबु! वं लिसः बिया छ्वत, यःमां, हेडमास्टरथाय् थ्व छकः बिया वये। तुति गुइँगुइँ न्यू थें च्वन, नुगः भार भार मिन। जब व थः यःम्हेसिया झ्याः क्वय् थ्यनी थें च्वन, वइगु ग्याःगु नुगलं लिहां वनेगु त्वहः माल। वइ लुमन, छंगु झ्याः क्वय् वये बरु दिपय् वने। व फटाफट लिहां वल। वइ मतिइ वल, वइगु निंतिं अट्टपट्ट मदय्‌क जति वनीगु जुसेंलि थ्व पौ बीगु अर्थ छु दु? थुकी च्वयाक्व खँ ला वं स्यू हे स्यू, आखलं नुगः की माःगु छु दत? लँय् राममाइचा नापलात, गोपाल दाइ, गन झाये? वइ म्हुतुं खालि उँ छगः पिदन। उँया अर्थ छु जुल? व हिचा छाय् पिहां वल थःगु म्हुतुं उँ? छाय् पिहां मवल राममाइचा खनाः तं? तं पिकाय् तक नं वइ गथे ल्वःमन? राममाइचायात न्वमतीगु तक नं सायद वइके शक्ति मदु। राममाइचां धाल, फगिं मास्तर, छेँ गपिचा खा, येक नालिचा, स्वानया निदि, मांम्ह हे स्व उइँचा थें च्वं, अज्याःम्हेसिके नं वनीगु ला? तर नापलाकं राममाइचां वइत न्वती, न्वतीबलय् तं पिकायेगु थाय् हे वं खनी मखु। ओहो, मनूतय् म्हुतु गुलि पिचु। राममाइचा वइ शत्रु, तर राममाइचायात सराः बीगु पलेसा वं थः यःम्हेसिया बुद्धिया प्रशंसा यात। ओहो, थःगु बुद्धिं वं मन लितकाल। जिनाप छपा तुति जक मतिना लँय् तये लाकल, निपा तुतिं तये लाःगुसा सायद उलि काचाक्क लिहां वने फइ मखु। बुद्धि दुपिन्सं मतिना याइ मखु, मतिना धइगु मिखा तिसिनाः यायेमाः, मिखा कनकि मतिना ल्यनाच्वनी मखु, म्हगस थें तनावनी। स्वान्हय् सः वयेवं मांम्हं जा नयेत सःता हल। जाया नामय् ग्वार्चा न्ह्यचिनाः वं मनंमनं खँ ल्हात, बुद्धिमानतय्‌सं दुःख सी मखु धाःगु खः हे खः। थःगु बुद्धिं मन लित मकाःगु जूसा वं गुलि दुःख सी। वइगु कथुं क्वहां वनी ले थ्व ग्वार्चा? वइ सुख जुइमा, जिं वइत यय्‌का स्यंकेत मखु भिंकेत, दुःख बीत मखु सुख बीत। वइगु निंतिं जिगु मनंतुना जुइमा केवल सुख। दुःख, जि दुःखी। उहु, जिगु मतिना यायेगु अधिकार दु वइत, तर वनाप ब्याहा यायेगु जिगु कर्तव्य मखु। लासाय् भ्वसुलाः व ख्वल। ओहो, जिगु फुक्क थाय् चिप याये धुंकल वं। व चकति, व फेतुइगु चकति, थ्व खाता, उखुन्हु तिनि व फेतुनावंगु खाता। छे गोपाल दाइ, मयः जि अथे याइगु, मयः जि अथे स्वइगु, मयः जि अथे थीगु। आहा, मयःया दुने च्वंगु चाकुसे च्वंगु यः, सायद यःमरिया यः। थथे च्वंक बांलाःगु रूप छं सितिं छ्वयेगु ला? मयः जि अथे धाइगु। ओहो, छु यायेमाल थ्व लुमन्तिं मुक्त जुइत? थ्व थासं जितः उइँ याइ। जि उइँ जूसा जिमा। आहा, हेडमास्टरलिसे ल्वापु जूगु गुलि जिल। प्राइमरी स्कुल थजु, हेड धइगु हेड हे का। श्यामचां धाःथाय् गामय् वनाछ्वये। थःगु योग्यता नं गाः, योग्यता मगाय्‌क हाई स्कुलय् छु ब्वंकाच्वनीगु? छुं मखुसां जितः मुक्ति ला दइ। व बेइमानी लुमन्ति। बरु अन गामय् हे सायद जितः पियाच्वंम्ह छम्ह सुं दइ। जि थज्याःम्ह, जि थें गरिबम्ह। हाय, वं जितः गरिब जुयाः हे वास्ता मयाःगु खः। थ्व भिखा छेँय् मनिन वइगु मतिना, तःग्वः क्वसः दराजयागु मतिना। व बुद्धि दुम्ह खः। थःगु बुद्धिं थःगु नुगः कःघाल, मन लित काल, जय जुइ ला वया। हे परमेश्वर गणेद्यः, जितः अन गामय् पियाच्वंम्ह छम्ह अवश्य दयेमा, तःमिम्ह मखु, जितः ल्वःम्ह छम्ह गरिबम्ह। न्यंमि पासापिं, गिरिजा प्रसाद जोशीया छि स्यानाः हत्या नांगु उपन्यासया न्हापांगु ब्व थनसं क्वचाल। ल्यं दुगु ब्व ब्वनावनीगु जुइ। छितः उपन्यासया बाखं गथे ताल, छुं मनय् लूसा च्वयादिसँ। सुभाय्।